Temeim amangba purtem, mapang tajung asoshi, Tsüngrem tenüngsanga, Tsüngremi taküm arishi temjena toktsüba, Tsüngremi tensa tia tajung agütsüba, Tsüngrem tanela mangdang agütsüba, Tsüngrem tanela tejembiba ola amangba purtem den Tsüngrem o ojang ka lemsateptsü maongka angu nung Tsüngrem tenüngsanga iba mapang tenzüker. Ajaki sarasadema Tsüngrem o ojang ka angatsü asoshi ni tamasa ayongzüker. Ajak tenüng nung ni ojang kati tama sarasademer. Hallelujah. Praise the Lord. Kibuba taküm aliba Yisu Khristai onok den mapa inyakba jangja jangja meteta alima dang kuli sütsü nai maongka agütsü nung nenem tenüngsang tetushi tulu agütsür. Kibuba iba osang shirnoki angatir ni koma temoatsü angu, parnoka iba dak alaka talila temoatsü nai moajang ta ni sarasademer. Temulungjang ateta atsüngba Tsüngrem o agi ne dak amangba purtem den jembiang. Yisu nenüng bena yadang sarasademer. Nemulung sang. Amen. Tsüngrem o ka, kü mulungjang nung Tsüngremi inoktsüba oji, Osang tajung Johan tapu 10, tukong 11. Osang tajung Johan tapu 10, tukong 11 nung Tsüngremi ojang tajung ka amangba purtem asoshi inoktsüba idaki zülua lir. Osang tajung Johan tapu 10, tukong 11 nungji kodang reprangdangdir, Yisui ni sannüker tajung, sannüker tajungi santem asoshi pei taküm yutsür. Iba Tsüngrem o dak jajemdaker sannüker tajung. Tajung jagi kechi aser, tamajung jagi kechi aser, Tsüngrem o ojang kati angatettsü merangtsü. Kodang tajung ta südir, tajung jagi kodanga tangar mashioktsür, tajung inyaker jagi kodanga pei yangkoa süngtsü asoshi pei agitsü bendena menyaker, tajung inyaker jagi teti tangar asoshi tajungji dang inyaka tokra lir, tajung jagi teti lenmang tajung dang sayur, tajung inyaker jagi teti pei takoksa arema, pei taküm bendanga agüja, pei asoshi masü saka samaba asoshi, nüngdakba pur asoshi, timtemer asoshi, mokokminer asoshi, takümji agüja tokra lir. Anungji Yisui ashi ni sannüker tajung. Sannüker tajungi pei san asoshi pei taküm yutsür ta Osang tajung Johan tapu 10 tukong 11 nungji kanga dang jangja dang asenoki zülua angutsü. Aser ibaji kechiba Yisui ashi, kechiba tangajibo tajung ta mashi, kodang tanangba tukongtemji züngyonga aludir, idakji sannüker ayanger kar lir ta zülua angutsü. Sannüker tajung jagi pei san asoshi kechi nüngdaker, meteta kar. Sannüker tajung jagi pei santem koleni ania aotsü pai meteta kar. Sannüker tajung jagi pei santem tsürarasü, ayarasü, kechi aser asüker, lemirasü, kechi nüngdaker pai teti meteta kar. Anungji pai meteta ali nungji santemji pai teti kechi nüngdaker, kechi maka, kechi agi meperir, item ajakji pai pushia benaru agi agütsür. Pai teti remla nua lidak, taküm jungtsü peri angudak, tanela jungtsü peri akadak, tebui kechi mulunger, ilenji pai aniwa agi sayur. Aser iba nungji pai mesüteter. Anungji dang Yisui ni sannüker tajung ta tejangja pai shia angutsü. Tetenzüklenji kodang ano züngdangdir, ni ki kümbang ta pa zülua angutsü. Anungji sannüker tajung jagi pa ajanga kechisa inyaker ajakji tebui meteta dang inyakba agi ni sannüker tajung ta pa ya shi. Aser aji dang masü tajung jagi santemji kolem lendong lir, meteta toker. Santem asoshi pai taküm bendanga agütsü nungji, santem okrongtsü melena pa okronger, santem timatemtsü melena pa timatemer, santem tsüradang pai pa tama pushia benaru agi santem nem peri agütsür. Saka ayanger sannüker lir. Shirnok, sanji pa meyong masü saka ken asoshi ayanger dang, item jagi san nüngdakji memetet, lendong arubaji parnoki mebilemer, saka pa kodaser sendang angutsü, ibaji dang pa ta ngurabang teberi ta asüba sannüker zülua angutsü. Iba jagi Yisui ni sannüker tajung. Aser ni kechiba iba o ya tanü asenok den, iba mapang nung asenok den jembinür süra bangla, tanü amangba purtem aika, ni anir, ni Tsüngrem tenzüker ka, ni anir külen kong timtem maka, kong rongsen peri angur, ilenji dang pushia tenzüknüba, tamang jenjang nunga timtem makinüba, tangar asoshi, aria bilem agi tangar asoshi khuret mepennüba tenzüker tamanger jenti kümogo. Tanü putu nung kolen pei jenjang ajung lir, kolen pei kibong anisüngdaka litsü Tsüngrem tenzüker aika itemji pushia tenzüknüba, ni anir dang Tsüngrem tenzüker aika tanü iba tensa nung adokogo. Tanü iba tensa nung sanüker tajung ako ni ta shitettsüsa, Tsüngrem tenzükertem aser Tsüngrem dak Yisu Khrista dak amangertem kibongtem taküm koika lir. Ayanger sanükertem amaji asenok amangba purtem aika tanü iba lima nung, tanü iba putu tensa nung, kanga dang mesüngjemtetba putu tensa ka nung alidang, Yisui ashiba oji ni sanüker tajung aja ta Yisui ashiba oji masü, saka ayanger sanüker lirokdi ta ashiba oji atalokdaktsütettsüsa, asenok tamang jenjang nung asen liba liru nung tanü jenjang aji tongogo. Aser amangba purtem aika timtem tushi tokrong tira ka angudang maremteter aser itemji mepeli aser ni tila ka tajangzük ngurabang aji ibaji ni inyaktsü shi ta tanü asen putu nung amangba purtem aika, tanela nung khuret mapenba pur aika adokogo. Hau, ni aika tanela jenjang nung Tsüngrem tsüngdang takizüktettsüsa, Tsüngremi temulung achitsüsa, lalia tajung kilir ta Tsüngremi ashitsüsa, Tsüngrem tenzükertem, Tsüngrem lartem aika lirogo. Item jagi mashi mangatettsü ni kanga dang mepishir. Saka ni anir amangba purtem shirnok, ano, ni sanüker tajung ta ashiba rongnungji metentettsüsa, ni tamanger tajung ka ta ja ta meshitettsüsa, tamang jenjang nungji nokdaka lira bangla, ayanger sanüker rongnungji asenok tenra bangla, asenok asoshi kodaka tesasatsü asütsü. Kechiaser kenü Rom tapu 14, tukong 12 nung, Rom shidi nung yamai kanga dang jangja dang shia lir. Rom tapu 14, tukong 12 nung, anungji asenok nisung shiai, pei indang Tsüngrem dang osang agütsütsü. Ni koma amangaru, na koma amangaru, nai koma tenzükaru, ni koma tenzükaru, item indangji kenü asenok ajak Tsüngrem nem osang agütsüdang, na koba osang agütsü, nia koba osang agütsütsü. Ni kümbai ka Tsüngrem tenzükba ya wadang nung liasü, ni youth director ya, pastor ya, home evangelist ya, kümbai ka ken tena jaja, iba jagi ni Tsüngrem tsüngdang temeten mangutsü. Saka kenü dang tenzüka kasa, kenü dang amanga kasa, Tsüngremi temulung achitsüsa, lalia tajung kilir ta kü dang shitettsüsa, ni amanga lira, ni tenzüka lirba, ni osang agütsüdang, iba jagi ni metentsütsü. Kechiaser Mati shidi nung, ne o agi na metentsü, ne o agi na aitsütsü ta dang shia lir. Anungji amangba pur tajungtem, tanü asen putu tendak, jaktaka Tsüngremi jembiba putu ka nung, Tsüngremi jungkoya doka sayuba putu ka nung asenok tamanger kaka, Tsüngrem tenzüker kaka, kechiaser Temeshi Laishiba nung, Tasen Lai nung balaka, amangba pur shiaji putir kaka ta shia lir. Anungji toklanga tenzükertem dang arogo nung tenüng teta ja tenzükertemji dang sanüker masü. Amangba purtem ajakji putir kaka asünungji na tenyaktsü lir, nia tenyaktsü lir. Ni Tsüngrem tenzüker dang tenyaktsü, aser ni dang Tsüngrem osang bener jajatsü ta masü. Ni dang sanükba mapa jenyaktsü ta masü. Saka na putir ka, ni putir ka asünungji, asen kidanger dang, asen kiyonger dang, tongtibangsa Dimapur nung alirtem, town jila balala nung alirtem, na meketa mamangba purtem jenti lir, ni meketa mamangba purtem jenti lir, item dangji Tsüngrem o sayua, parnok temulung meyipdakja, Tanela Temeshi agizükdakja, Tanela Temeshi mulungba nung taküm lidaktsütsüsa, parnok taküm kibongtem tekümtet tejangja sayuteta, anitetba tenzüker kaka, amanger kaka asütsü, iba o yagi akanger. Kechiaser nenok ajak kü kulitem asütsü ta, nenoki kü kulitem süang, oang kin ajak nütsüng kümdakja ta, Mati kaket nung ashiba otemji asenoki atalokdaktsütsü. Aser iba asoshi asenok amanger kaka lir, iba asoshi asenok pelemer kaka lir, anungji ni sanüker tajung ta Yisui ashiba amaji. Tanü asenoki asen tamangba jenjang nung, na putir ka sürabang, ni putir ka sürabangla, Tsüngrem o nung amangba pur shiaji putir kaka ta sürabangla, aji atalokdaktsütettsü asoshi ni sanüker tajung aja ta Yisui ashiba ama. Ne kiyonger asoshi, mamangba purtem asoshi, tanela tekümtet mejangjar alirtem asoshi, ne taküm samatsü nai renem alir mali. Nai parnok asoshi taküm bendanga agütsütsü renem alir mali. Nai item asoshi taküm bendanga agütsütsü renem alirabangla, na sanüker tajung, ni sanüker tajung asütsü. Anungji iba o jagi amangba pur ajak tanela nung temoatsü ngudakjang ta, kü tamang sarasadem, Tsüngremi moajang.